Fräd em Storm. Daut jeft Doag, wua wie dusende Jedanken en ons Kopp dreien haben. Jedanken von Fräd, Trua un Oamoot un Sorjen. Wan dise Jedanken derchenaunda komen met de Jefeelen un du latst dee die kontrollen, daut kaun foaken sea derchenaunda woaren. Wie haben aule onsen eejnen Wajch un gonen derch veschiedne Dinja derch. Ekj weet nich, waut diene schwoare Tieden sent, oba ekj well die aun een Dinkj denkjen halpen. Du best nich auleen. Derch miene eejne Erfoarunk kaun ekj die sajen, daut krakjt endoont woo groot un fein diene Plons sent, Gott siene sent emma noch bäta. Fa eene lange Tiet stried ekj mie emma met Gott, wäajen ekj wull de Kontroll haben äwa mien Läwen un äwa de Dinja, waut ekj doonen wull. Eenjemol docht ekj, mien Läwen gaunz no Gott hanjäwen, daut brocht bloos kjeene Fräd un doamet vespäld ekj bloos. Oba en de gaunz schwoaste un truarichste Tiet von mien Läwen, wua ekj Froagen one Auntwuaten haud, sie ekj kjeenmol auleen jewast. Wan ekj uk aul foaken docht, daut Gott leeft mie nich mol mea, wäajen ekj feeld mie aul gaunz vebiestat un ekj feeld mie no oppjäwen. Gott kjeem emma noch to de rajchte Tiet krakjt un säd mie: "Du best nich auleen." Soo foaken aus ekj dän aufjeschowen hab, hee räd to mie, oba ekj schoof daut auf. Oba aus mie daut aun Hoop fäld von Gott, dan kjeem dee emma to de rajchte Tiet. Aus ekj aul nich mol mea läwen wull un ekj docht, ekj wudd stoawen, hee kjeem dan noch no mie un säd: "Du best nich auleen." Ekj hab väle Fäla jemoakt en miene Vegangenheit. Ekj sie Gott foaken nich tru jebläwen. Ekj hab mie foaken mie selfst sea wee jedonen met miene orrajchte Entscheidunk. Doa sent aundre Dinja passieet en mien Läwen, waut mie eefach muaken von Jesecht to Jesecht met de Weedoag un met de Lieden vom Läwen mie to träfen. Un ekj kaun vestonen, waut daut meent, Jesus nofoljen. Jesus nofoljen ooda een Christ sennen, daut es nich een Ticket, waut Gott die jeft, om emma froo sennen ooda emma Erfolg haben. Jesus nofoljen es väl mea aus bloos daut. Een Nofolja von Jesus to sennen bediet, de Erleesunk to finjen, daut eewje Läwen to finjen un ons aun dise Hopninj to freien. Gott haft ons nich bloos Fräd vesproaken, oba Gott haft ons Fräd em Storm vesproaken, mank aule Trubbels un schwoare Tieden. Un mie freit daut, daut mie dise Dinja passieet sent, daut ekj sie derch soone Tieden derchjegonen, wäajen ekj hab Gott kunt von väl noda un deepa kjanen lieren. Daut es wäajen dit, daut daut een siegrikja Gott es, un siene Leew es bedinjungslos. Gott leeft ons, wäajen dee well ons leewen, wäajen wie sent dän siene Kjinja. Soo, wan du die hast loten onmootich moaken derch diene schlajchte Entscheidunk en diene Vegangenheit, Gott leeft die noch emma, un dee wenscht sikj, met ons toop Tiet to vebrinjen. Jeff nich opp, wäajen Gott es met die, un hee es emma goot to aule Tiet. Du best nich auleen. Wäa es doa, dee doa jieren läwen un goode Doag haben mucht? Dan hool diene Tung vom Beesen un diene Leppen, daut dee nich Läajes räden. Bliew von daut Beese wajch un doo Goodet, sieekj Fräd un sträw doano, dän to hoolen. Psalm 34, Varsch 13 bat 15.